Biindigen gikinoo'amaagewigamig. Minecraft Ojibwemong. Mitigwaab indayaan. Bikwak indayaan. Bizhiki ninda-giiwose. Indandawaabandaan bizhiki ji-babaa-ayaad omaa. Imbizhiim amaa wiin igo. Indaa-waabamaa a'aw bizhiki. Ingii-paashkizwaa wa'aw bizhiki. Gii-nisaa bizhiki. Ingii-andawaabamaa wa'aw baaka'aakwenyag. Indaa-paashkizwaa gaye wiinawaa. Gii-nibowag wa'aw baaka'aakwenyag. Ahaw, miigwech.